Aṭas n tikkal nettẓalla kra leḥwayeǧ, nebɣa ad t-id-neṭṭef, nebɣa ad t-nesɛu. Meɛna leḥwayeǧ-nni Ṛebbi yefka-yaɣ-t-id, llant deg-neɣ. Mmektaɣ-d taqsiṭ n Gédéon, mi d-iruḥ ɣur-s l'ange de l'Éternel, yenna-yas ad tsellkeḍ agdud n At Isṛayil. Mbeɛd Gédéon yettṛiẓuni deg yiman-is, amek a sidi, aql-i d ameɣbun. Ttɛiciɣ di tfamilt d tameɣbunt, la ville taneggarut. Meɛna-s iḥqer iman-is. Ṛebbi ara s-iqqar a zzaɛim, d keččini ara d-iselken At Isṛayil, d kečč ara iselken agdud, d kečč ara iselken wiyaḍ. Meɛna yeḥqer iman-is, yeḥqer iman-is. Ahat nekni aṭas n tikkal anda neḥqer iman-nneɣ, anda neqqar-as ur nezmir ara. Netta d yekteb. Ṛebbi i nous a donné, yefka-yaɣ-d, yella deg-neɣ tezmert-nni i s-yezmer ad d-nessukkes ama iman-nneɣ, tifamiyin-nneɣ, tiwacuyin-nneɣ, igad ɣ-ismeḥsisen, timezgida. Ṛebbi il a déposé ça deg-neɣ, i s-iqqar a zzaɛim. Donc ça dépend amek i nettwali iman-nneɣ. Ṛebbi yessers deg-neɣ zzaɛima-gini deg-neɣ, nekni ur d-nerra ara s yixbar, neḥqer iman-nneɣ, a ur zmireɣ ara ad xedmeɣ aya, a ur zmireɣ ad ẓẓalleɣ aṭas. Wihin yettẓalla aṭas, nekk amek i yuweḍ, amek i yuweḍ yettẓalla aṭas, nekk ur ttẓallaɣ ara aṭas. Amek i consacré tudert-is, nekkini j'arrive pas ad consacré tudert-is. Oui, tzemreḍ, zemreɣ ad consacré tudert-iw, parce que Ṛebbi nous a donné ça, ad neḥbes, ur nettmaqay ara iman-nneɣ neḍɛef, xaṭer yella win iǧehden deg-neɣ. Donc d nekni ara yekkren, d nekni ara yesfezwin i wakken ad nidir i ccɣel-agi i yesres Ṛebbi di tudert-nneɣ. Yura di les Proverbes, yemtuy 23, taseddart tis 7, ak-iqqar: car il est comme les pensées de son âme. Donc d acu di meɛna-s? Yettkemmil le verset, i yebɣa ad t-id-kemmil i merra, ad d-iniɣ kan taseddart-agi-nni, ak-iqqar: car il est comme les pensées de son âme. Ak-iqqar am ixemmimen n tnefsit-is, n terwiḥt-is i iga. Acu i meɛna-s? Ma d agla ttxemmimeɣ belli d ameɣbun i lliɣ, je suis pauvre, iba ad qqimeɣ d ameɣbun i lliɣ. Il est comme les pensées de son âme. C'est-à-dire, je bouge pas, ur ttbeddileɣ ara ɣef yiman-iw. Donc tura, d acu ara xedmeɣ? Donc les pensées de mon âme, d acu ara iga qad yit? Iba nekkini d zzaɛim, iba nekkini d win i yettẓallan, iba nekkini d win iferḥen, nekkini d win ara d-iselken wiyaḍ, d win ara yettuselken, d win ara irebḥen, d win ara ibedden. Nekkini d zzaɛim. Ṛebbi ara s-iqqar wa zzaɛim, kker. D kečč d zzaɛim, ara s-iqqar amek nekkini, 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 iḥqer iman-is. Ahat neḥqer iman-nneɣ, aṭas n tikkal. Mais Sidi Ṛebbi yettwali-yaɣ-d, yettwali-yaɣ-d d zzuɛama, yettwali-yaɣ-d ad nekker, ad nekker i wakken ad tbeddi. Yura di les psaumes 84, le verset 7, yenna-yak: leur force augmente pendant la marche. Ils se présentent devant Dieu à Sion. Leur force augmente pendant la marche. Ak-iqqar leur force, lǧehd-nsen, ansi d-itek, mi ara yeḥḥun. Donc mi ara ḥebseɣ, ulac lǧehd-agi. Donc mi ara yeḥḥun, yenna-yak leur force, tazmert-nsen tzad mi ara yeḥḥu. Mi ma qqimeɣ stagniɣ, qqimeɣ qqareɣ-as a Ṛebbi, ttẓallaɣ a Ṛebbi, bɣiɣ ad iliɣ win yettẓallan a Ṛebbi, bɣiɣ ad iliɣ d win ara yettbecciren a Ṛebbi, bɣiɣ ad iliɣ di baraka, wi, ha-t-ak uẓaliwin-agi, mi ur tekkireḍ ara ur tettiliḍ ara di baraka, mi ur kkireɣ ara ur ttiliɣ ara di baraka. Donc ad kkreɣ, ad sfezwiɣ i wakken tazmert n Ṛebbi, cwiṭ am akken ad tettrucarjiḍ. Di la batterie n ṭunubil, yemti. Yemti ma teqqim, ma teqqim. Ur yesɛi ara ṭunubil, ur tyeḥḥa ara, ur tettcarj ara. Donc d acu as-iḍrun? As-truḥ akk lkuran yellan sdaxel. Tella la pièce-nni, l'alternateur, tettchargi la batterie. Donc, d ayen i yettaǧǧan la batterie, un exemple, mi ara tt-nesnes, ad teqqim, un exemple, di tmura i yigla usemmiḍ, ad teqqim plus de 10 heures berra, mais toujours mazal le courant deg-s. Mais dès que txedmeḍ akka tecɛel, acuɣer? Parce que tyeḥḥu, parce que tyeḥḥa. Tyeḥḥa, donc, et raison de plus, mi ara tyeḥḥu ṭunubil, imir-nni, l'alternateur i yettchargi la batterie. Donc, ilaq ad tyeḥḥu ṭunubil, ilaq bac akken ad tchargi la batterie. Donc, la batterie-nneɣ, mi ara yella nebɣa ad nchargi, d l'énergie, nesɛa l'énergie, remplie de l'esprit, nous devons marcher. Nous devons marcher, wakken ad augmenter la force-agi, wakken ad tcharger la batterie yagi. Ekker, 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 parce que tusawi-d pour icɣal imeqqranen. Amen. Ṛebbi ad ken-ibarek.